Mačči d lmakla ad teččeḍ ayaziḍ. Tufra tferreq ɣef wurḍ. Ati di sin ara teswa, di sin. D ajeɣma, d ajeɣma. Yerra s azmar i lḥaǧa. Mi tekkeḍ tagi, par exemple, nekk la kaya deg uxxam, neɣ? Wallah, la kaya deg uxxam. Uhu, yiwen n lmul. Yiwen n lmul. Gma, weltma, yemma, papa, baba, mama. Dik ddurt fell-am lqaɛa i turew, ta tilawin deg tmubeḥ d ččina. Mliḥ. Safi la tayago. Ftik ddaw. Ur ttdukul tara ri texxamt. Axxam ad imal awali bzaf. Ferqet am lmizan. Mkul yum kak texxamt-is. Mkul yum tɣumar. Hey! Mkul yum ad ibded kum kan ceinture. Kif tɛedda ceinture? Ilaq ad ibded kan lɛebd anda tella ceinture d aya. Safi, kunwi tura deg uxxam-nwen couloir tesɛam ta plaque interdit stationner, ma tḥebseḍ couloir, ur tettɛeddi ara weltma. Xaṭi. Ifuk akk couloir zik uxxam, neɣ? Ah, oui. Zid, zid, par exemple, kunwi, par exemple, kečč tura tesɛiḍ ayetma-k, neɣ? Ah. Ya Allah. Aten-iḥrez Rebbi, aten-iṣun. Ya Rebbi. Temsawalem s yismawen-nwen, kunwi deg uxxam, neɣ? Xas Lɛerbi, Faṭima, Ṣaleḥ, Lḥamid, neɣ? Ya Rebbi, kunwi mačči akken-nni. Amek? Kunwi temsawalem s lmizan. Ah. Xalas, s lmizan. Amek? 82 iruḥ, 72 yusa-d. Tesma 80 kilu? 80 kilu, ah. U 80, tesma aqenṭar u 80. Oh, no, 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 no. Anwa i yesɛan akka 80? Tesɛam 80 deg uxxam yella? Akilem! Itlak! Weltma! Tesxeṣrem cwiṭ, ha? Tɛedda kan aqenṭar ad termed Muḥend Arezqi normal. Ama d nekkini, ama d nekkini tura. Ad d-iniɣ ama d nekkini tura. Ah. Ssawal ara Ḥǧila-nneɣ. Ah. D Ḥǧila. Ma tqadreḍ ad tqadreḍ, aya. Mačči nnan akk, da. Aqenṭar u 80. Ah. D tiɣmert. D axxam aqdim. Ad tafeḍ ma d-ruḥ akka d amaṛaj deg waman. Ha? Ad lbaṭla. Safi tura kul uxxam-nwen. Uxxam-nneɣ. Akka di lamak-agi. Ah. Tesɛam lderwa s dum deg lkudru. Ah. Ṭumubil d lɛibad. Ṭumubil da. Ruḥ ad txemmeḍ am ilavinet d le contrôle technique d lwam ksam ala yarkan. Mi kul da. Ilaq akk uṭru twara akk. Mi kul da, ɛni kan qqaren-as Allah ibarek. Allah yerqes. Allah ibarek a winna. Wagi ma yejbed lehlak fell-i, ma yejbed lehlak fell-i, ha? Wagi ma yejbed lehlak fell-i, par exemple, yejbed helka, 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 ḍeɛfa, yejbed ḥelu. Xaṭi. Ah. Muzra ma yejbed fell-ak, akuffer gul. D acu? Akuffer gul, ah, tuḥ d wakali. Ɛni sɛiɣ ul? Ah, la, tmeḍaḍ iḥanaw. Ah, wala. Ulac, ula. Ulac akk, ula. Ulac, ma mgerḍ, ulac. Ula, ta. Aw, anida? Ta. Xaṭi, ugad i d-izemren, ah. Alors, tu es dans le garde, il fait 50 alef. Anwa ma ula teqqareḍ-as, Allah ibarek. Argaz-im abri akk i d. Ah. Ak din akk, ad ikcem lǧen ɣur-k, lǧen, ad ikcem lǧen. Ah. Ha, bu moment il fait. Ah. Ad ikuffer s daxel. Ad inuɣ ukufir. Ha? Ah, mais bien, Allah ibarek. Yakun wagi yettɛic, yettmeḍ xemsa n tseggayin akk, d asidi. Nekni? Ah. Ur tseggaw ara. Ah. Akka, lmaqarun kullec. Anwa d urfan i d-tseggayin? Xaṭi, nekni lmaqarun kullec, nekni ur tqarr ara medden bon appétit. Ah. Bon courage. Ah. Lmaqarun kullec. Bon courage, bon, tesma. Lmaqarun kullec. Tesma leɛmer tesma. Après, tameṭṭut-iw, tameṭṭut-iw. Cwiya, ah, tɛemda. Ah. Yiwen lweqt akken i tḥerṣ-itt s lubya aseggas complet. Lubya, lubya, lubya. Almizdi qal ciṭan face à face. Ah. Ini-as a madame, ini-d usmel, ah, neɛbed lmakla. Ah, ini-as nɣiḍ-iyi. Axaṭer kem ur d-hḍer usmel, i teksi deg cciṭan, ya? Ah. Eh ben, almizdi face à face. Safi, tqerreb usmel, ha? Allah ibarek. D acu i tettaxer tkuzint? Wallahi kif ikun lmula? Amek? Hak. Ṭul luṭa-yagi d hani tessa. Hey. Kif ay d-yili win ma tzewǧeḍ, tqal ara zewǧeɣ. Ah. Uɣeɣ! Taci tuɣeḍ, tuɣeḍ akal? Ad uɣeɣ tiyita n daxel. Neɣ ad. Ah, ouais. Ad d-iniḍ de toute façon, lɛebd i izewǧen, ur yesɛi wala problème, safi ur yezwiǧ ara. Ah ouais. Ilaq ad tesɛuḍ les problèmes quand même. Safi, d acu sɛiɣ nekk ihi les problèmes? Safi, d acu? Ad d-iniḍ ad tzewǧeḍ, ah, ama yu yagi. Ah. Nekk ur d lalikat, ad tṣeḥḥeḍ mliḥ. Ad tessuffer yaḍ. Ah, ttmagin-d iman-iw, safi yuɣal zwaǧ deg zzin n sport. Ah! Awah. Ala tilli. Ah. Nnig wakk i kugiḍ ɣer akken. Ana famille problème iɣeblan iḍulan la fayus liman ɛzam la ɣwat deg akta. Ad ifit tfeddiḍ, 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 ad d-ncaḍ tqebḍat-i. Arba. Tiɣli problème uxxam, mačči ɛaci uxxam, tura lliɣ nekkini, tlata tmeṭṭutin, wina gma, tlata tmeṭṭutin, tlata n yesma zewǧent, wala atan da zedɣen, wwin-d irgazen-nsen s axxam. Zedɣen dinna, après tella yemma, armi tgemma, Tanut gma, xaṭi s gma s baba s gma. Allah ibarek. D axxam n yaṭac. D axxam n wacu? D axxam n wacu? D axxam n yaṭac. Tura akk i zedɣen. Ah, d akulagi. Tesma zedɣen tamezduɣt-nni n zik, axxam n wacu, mačči mi gada giṭar yezweǧ kan ad iruḥ ɣer l'appartement, ccɣel. Ay yettaǧǧa akk imawlan-is, aw. Nekni ad d-ɛeddiḍ afir deg uxxam-nneɣ, nɛemmel l'ambiance. Allah ibarek. Allah ibarek. Tizɣa tzuɣa. Ad d-ɛeddiḍ afir deg uxxam-nneɣ, tura. Am akken tɛeṭṭaḍ. Axxam n wacu la sidi, chantier, ah. Mliḥ. Yelha. Ad d-ɛeddiḍ am afir deg uxxam-nneɣ, ad tesleḍ ar daxel, a taɣyult, a miḥeckulen. D axxam n lxir, d axxam n lxir. Yelha, yelha. Yemma tesma l'ambiance. Ha. Kuna tɛeddiḍ ɣef uxxam n Amus, ur iḍerru leɛyaḍ-agi, ad ruḥen ar uzemmur, ɣas d anebdu. Ah, wa kem aruḥ, a saxan, am kečč deg ufra, bandal. Kan akka. Tunẓur. Ah, sliɣ kan ruḥeɣ. Safi, ma ara tesleḍ leɛyaḍ ɣer uxxam, ur tettkemmileḍ ara daxel, hani? Kemmileɣ cwiya, mačči n tɛemmet, ma sṭaq. Ah, ouais. Ajini mara tini, ajini mara tini. Mi kan ma walaɣ zeɛma teṣber, wala ayɣer daxel uxxam, zeɛma tekcem, zeɛma tṛuḥ kra yellan. Xaṭi, teẓra belli ulac kra yellan. Awah. Xaṭi, ulac. Tesma yella sakin yella. La, la, la. Ani zeɛma, zemreɣ ad nezhuɣ film d'horreur, film xayali. Akin, akin. Zemreɣ ad waliɣ kra di tili. Di tili, xaṭi. Tura tfaṣ afas deg uxxam. Yella ad qqimeɣ akka, par exemple, ad qqimeɣ akka, couloir, wagi d amraḥ, atta tmeṭṭut-iw, tameṭṭut n gma, yemma, ta tɛedda s lmeqla, ta tɛedda s umger, ta tɛedda lǧaǧǧa. Normal, ala, ala, c'est un plaisir. Normal, akken kan i zemreɣ, ad greɣ iman-iw, bon appétit, ad wexxreɣ. Tesma tenna-ɣ-d si frigidaire, akk. Zeɛma ad ruḥ ad ten-tefru. Sɛiɣ tameṭṭut n gma, kan ad tecɛel tili, ad tessezhi tili. Normalement, la réalité, ad twali par ssaɛa, nnefṣ n ssaɛa, ad walin wiyaḍ. Xaṭi. Tabaɛbun d amal ma yella yesbun wa madam. Tesma rebba. Ad twali bun daf yuɣal iqqar-as d amadam, kad wteɣ akka ginan. Tagazlit ya. Yenta, yenta, tcawar, tcawar-it. Zeɛma, ad tger iman-ik deg problème, mi gayek akk. D'ailleurs, ma ufiɣ tameṭṭut n gma d tmeṭṭut-iw ttnaɣent. Ur tettqerribeḍ ara. Ma nnaɣent tlawin di lefsa, wi tt-iṭan maladie. Awina. Kečč d argaz n uxxam, yezmer ad tekcem, par exemple, s axxam n waki teqqar, yezmer ad tɛeggeḍ fell-as, neɣ? Ɛawed azekka. Kečč d argaz n uxxam, neɣ xaṭi? Quelle preuve? Anwa kra nekk d argaz, anwa akk d argaz, d netta d argaz, barka d tameṭṭut. Aya. Ayɣer anwa akk d argaz, llan ma yedder muxxam? Xaṭi. Neɣ ay. Mačči d acu tesmiḍ problème. Yella wanda ara tɛeggeḍ ɣef tmeṭṭut-ik, yella wanda ara tɛeggeḍ nettat fell-ak. Xaṭi, pour le moment, ad tɛeggeḍ kan nettat tura. Axir. Ur tɛeggeḍ ara kan. Maɛlic. Par exemple, tkecmeḍ s axxam-nwen, ad tafeḍ iceṭṭiḍen-ik ur ara ten-ara akk. Ad ten-ssirdeɣ akk. Ad rnuɣ ma ugad lǧiran. Ad tkecmeḍ s axxam-nwen, bon maɛlic iceṭṭiḍen ad ten-tessirdeḍ. Ad tkecmeḍ s axxam, ad tafeḍ imensi ur yewwi ara akk. Yettgru. Wa normal kida. Ad tɛiceḍ di lehna. Ata wenza tasaɛdit. Ad tɛiceḍ di lehna. Bon maɛlic. Nettat d kečč i tt-yuɣen neɣ d nettat i k-yuɣen? Ma nettat i yi-yuɣen, neɣ d nekk i tt-yuɣen. Nemyuɣ. Nemyuɣ. Amek i nemyussan nekk yid-s? Dduktuṛ twala-yi, s dduktuṛ twala-yi. Allah ibarek. Tṭall-iyi-d ṭṭalleɣ-tt-id akka. Wala, nɛeṭṭes-nni, teqqar ma nkud tfudr. Tugri ḍra, ḍra gar-aneɣ nkud piya. Nkud piya tiri. Tṭall-iyi-d akka, tzum-iyi-d, nekk ar waḥed ad ruḥeɣ. Nniɣ-as anɛam. Nekk ma txedmeḍ ɣur-i d ameddakel, nniɣ-as ad nexdem. Nniɣ-as aql-aɣ dagi fi xedmat lwaṭan, uzay a Ben Ɛrus. Tura ad newzen akk deg kulci. Iba azekka-nni truḥ texṭeb-iyi. Ha? Truḥ texṭeb-iyi, normal, truḥ d Arusalu, jbeɛ-as-d a mmi-s-nni, wa hata kan, hata kan. Après, les baba mazal d lqaxer di mura u tidal. Ma ur k-ibɣi wara leɛtab txemzer, ha? Bṣeḥ, ur k-ibɣi wara leɛtab txemzer. Ma après, tesma truḥ akk, après, les problèmes, aya. Zeɛma ad wteɣ tameṭṭut-iw. Asmi ara awḍeɣ wteɣ si Gilya. Si Gilya, lɛalamat lkubra, nniɣ-as ad yuɣal si Dnasi, nniɣ-as uskutur. Zemreɣ ad nnaɣeɣ. Refdeɣ afus-iw i s-nɛeddan, mačči mtɛen, naqim almi d-ufiɣ afus-iw dagi. Tella, tṭall-iyi-d akka, tagi ur tsetḥiḍ ara ad tewteḍ tameṭṭut-ik. Nniɣ-as, a xuya, kkes lmakyaj, d-iyi, ad nemsaraḥ argaz ar urgaz. Ṣafi, ma tekkes lmakyaj d bunda. Rumbu. Ay, ad d-rnuɣ yiwet. Di nsiɣ lefnaq. Gar-aneɣ. Tettɛamam tiɣrit. Ar waytma-k. Ar ɣur-s. Anida? Tagi? Ar tmeṭṭut-iw ih. Normal, ɛni d lɛib, nekk a xuya, menyif ayet n tmeṭṭut-iw, wala n tmeṭṭut n medden. Ma tiɣrit tella, tella. Normal. Tesɛa ssmana tamezwarut kan, juste ad serḥent taɣmiwin i gar kul ad day. Ur ttanami. Hey! Ad tekker ɛad ṣṣbeḥ, mu teɛriḍ iɣri, ça va pas. Ça va pas. Bah, normal, c'est un plaisir. Tekkes tiɣrit, ayen umi nezmer, tettaɣ tiɣrit, ayen umi zemreɣ kan d aya. Ur ttzuxxuɣ ara, pas, tettaɣ aṭas tiɣrit, mais ça va, ayen umi zemreɣ. Supportiɣ, la des fois d arki, la des fois d lbunya, ça caca. C'est des moments. Ça dépend, amek tiɣrit, ad d-sersiɣ nekkini d acu-tt. Ad tafeḍ ɛla ḥsab ugeffur, ma d iṭij, ma d ageffur, ma... Ah, la. Akken, tiɣrit-inu akken i tetteddu. Ccɣel traitement, ass-agi d argaz kan d lbunya. Slan kan iṣerṣir, walakin ad axbac. Talata! Tesma, ur sent am uqbel imekli neɣ uqbel imensi? Ur ẓriɣ xaṭi. Xaṭi. Après problème. Ha? Après problème. Après problème. Mačči qbel. Alma yella problème, qbel taɛbirt. Normal, lḥaǧa, xaṭi, la, la. Tesma, netta i d ṭṭbib, netta i d kulci. Ṭṭbib. Netta i d-yefkan ddwa, netta. Hayen d ddwa ṣaḥ. La, la, lḥemdulleh, lehna. Bayan llah, la. Ad akuḍ. Tkur ḍrar? Ha? La, yeqqul-iyi. Normal. Ad rak dina la réalité d acu kwara. Mačči d la salle i yeḥḥu, la salle des fêtes, tesma zzwaǧ dak. Xaṭi, après la salle. Après lmerzeq. Nɛam ya. Ikteb n rrzaq. Zik. Zik, ad truḥeḍ deg cortège, par exemple, ay nher dag xali-k, neɣ baba-k, neɣ ɛemmi-k, wala kra i tawi. Ini-as akken i yak, neɣ xalti-k, neɣ ɛemti-k, ad tseqqen tameṭṭut-ik dagi. Qim dagi kečči d l'ambiance, xas ci dyal. Ad tmagreḍ leḥbab-ik kan i kessafa labas. Ad tideḍ jens kecca, aɛṭik ṣṣeḥ. Xaṭi. Tura truḥ cortège. Ad tmagreḍ dagi. Hay. Akken i d acu wac? La, nqul d problème saxer. Problème xmiḍ wala la transfert di tezxem d aya. Hadi mɣeyya. Hadi mɣeyya fi lkalam. Akina, ana ɛeddiɣ ɣir taseksyun. Après kak texleṣ ɛel lbaṭel. Slam. Kidir. Truḥ tṣeff cortège ccɣel, kulci ma kendirwu ki. Ma ḍra-d mara zik a taqcict ad teffeɣ seg uxxam n baba-s. Tesma zzwaǧ dat, tettru mi teffeɣ yemma-s. Lxunja ana dima tina kwi. Ana ɣir lak mečči. Ayu, gramar bestile teffeɣ, sbibi dwa, sket fi lɛid, awi tamsaṭ, awi dudu. Dima kwi. Ur-a xaṭi. Amah? Ad tfakkeḍ ma bezzaf yestexdim yemma-s. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Iruḥ. A xuya, teffeɣ lebla, ruḥ. Bay kan lɣeber, bay kan. Ssna ɣay ma yexdem, la. Hada yexdem, hada yexdem. Cwiya, cwiya, yexdem. Ssna ma yeɛd-ac hak, la, hadak yekmel daba. Xuti, la, yeḍmer, la, yeḍmer. Ruḥ. Nsertan. Nsertan daxel n uxxam. Kif cnu kul ḥala? Kif cnu kul ḥala? Yeqder yeḍmer lbaṭel. Teqqar ma d décodeur? Yak? Décodeur. Décodeur les chaînes. Mačči d décodeur wala. D démodulateur. Ul-ik démodulé lḥala. Cnu lak ɣir démodulé lḥala? Nɛam. Ana mqerrer démo. Fac telqa ma zuǧ ɛla bakini? Xaṭi mačči la qumi qumar. Tcufini tu fi ḍar-a. Awal ṭawba. Ha, ha. Awal ṭawba. Ac? Ay, bes ṭawba, ma qlet ma zuǧen, ma zuǧen, mazal-it. Ha, qul zri ɣir anta, anta ya ana kbas lak lfelu. Ana naɣtan. Cix, weṣlen mi laṭayman kata. Ṭayman ka. Ata kanabi, ata ṭaburi. Ana wellah kan, hak dina, dina ki qbel ccili. Ad teskerna zrara mliḥ. Ana ɛaref. Allah, Allah. Allah, Allah, win? Xaṭi dusa. Cuf, cuf. Hada win? Ay tebɣa wellah lebḥer, dawi kulci bdek jmiɛ ṭeyyeb. Zin, ay. Hakka. Sidi, lḥeqna. Hada win? Ma qelna ci. Hakdina ɣir qlet, acḥal tesɛa lmizan? Ha? 170. 170.